Pero igualla noqayku mana rimaq karayku kichwapi, noqa tapukus compañerasniywan. Pero uyareq karan. Y bueno, chaywan kawsaq karani ari kichwan. Y bueno, noqa vecinosta apereq karani escuelamanta, chaykuna rimaq karay, kichwalla rimaq karayku, ay, ancha inakuaq kara. Claro, noqa inakuaq kara, atun kasqay kichwa rimaspa. Ah, mira. Ima escuelapi karan? Escuela kara 608, director kara Jorge González. Chaqa González Altumanta, machu kara Guardiamanta. Paykuna karanku yaqa tukuy karanku maestros. González, claro. Y bueno, pay kara maestro y director. Y bueno, y conversaranku ancha sumaqta, abuelay ancha kusikus, waqas kutera kusiymanta. Y bueno, chaymanta uy prenderayku radiota, ancha kusi, bueno, chaymanta ni domingot mana pierdekoq karayku, uyareq karayku. Pay niaq kara, bueno, tukuy ruwanasniykit ruway, pay tiyaqlla kaq kara. Tukuy ruwanasniykit ruway, way tiyakus yanoq hina. Uyaris uyari, pay braseron apeq kara, chaypi yanoq kara, y noqa cosasta apampoq karani chaypi, este, ruwanapaq. Alli limpito, uman watasqa, de delantal, allit mayllakus makisnin rera pay yanupusqa. Y pero pay kara tiyaqlla, noqata abuelay, este, abuelay uywara, y kimsa primosta hasta. Y bueno, chayman qallarisqayku kan, sirvas.